maqlar keuv tsawrhaq deuq mae, nargawr tsawrhaq deuq deuq mae, nawr hawtaeq-eu pirni bosav nmr mae, ngamaf jan uqtaf, nawq-eu guiqlanq yawdzanr, nawq gawr nae-euq yawshaq jeq dawqtawvluf nawq-eu Jarlif-ir maeq-aer nawq-eu jaceuq jeq ghoe-ir nae, maqyawf-a nawq byanbyan lofluf-ir, hawq jadaev lof-aer yawf-a nawq ghawqmya-eu keuvni nawr, yawqghaq khoertav jawr nae bosav nae Jarlif dawqtawvluf jakeuv-aer keuvni nawr sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-eu sar ma. Aqmeq. Iqnan uqdzan nar lawq, Miqyaer dawq-anr caw tae-awq laer lawq, Miqyaer dawq-anr caw tae-awq, จงตามพระวจนะ จงตามพระวจนะ arlawq, ngar tiqpov aer caw ma arlawq, Miqyaer dawq-anr caw tae-awq. Miqyaer dawq-anr caw tae-awq. Uicuiv ma, beu gharduq byaq daq nae tiqpov aer ma lawq. Dawqtsuif garhmq nar yawkhar naf tiqjeq pyeuf-a, aqduimaf yir bae saqlaq hawmya jakeuv-ar aqgaq ma laer aer khawf ni, dawqtsuif nar Miqyaer dawq-anr caw tae-awq aer-eu yawkhar naf tiqjeq pyeuf-a. Ngar aqyuif aqnyir nar mawf nar nawmaf hawq tiqnan armyav byawr dzaq-iq, smq byawr dzaq-a, oeq byawr dzaq jawr ma laq? Tiqghaq lawr nar, aqdzawq dzaq dzawr armyav dzaq myav, oeq ngaq byawr lar dzaq jawr mae. Arlawq, nar hawq smq byawr dzaq laer nawmaf-euq aqsur-a aernaeq-aq taq? Miqyaer nae aertaq, Jarlif lafkhoer boftaq laq? Maqngeur lar taqba, paqyur bae nawmaf hawq smq byawr dzaq laer aertaq laq? Hawq smq byawr maqdzaq nar maqgeuf nya laer aqgar aertaq jav mae laq? Nawmaf hawq smq byawr maqdzaq nar aqyawfmaf paf hawq nyir ghaq civ luf mawr mawf dov nya mir-a, kaqtuq ngar guv mir-a, nawmaf hawq smq byawr bidzaq mawf-a laq? Nar hawq smq byawr maqdzaq-awq tiqjeq maqngeur gar nae teunar, aryir huiq nar nawmaf aqjeq mir-a hawq smq byawr aqdzaq laer narhaq ma laq? Tiqghaq lawr nar nar, hawq smq byawr maqdzaq nar aqjeq narlar aer-a? Gaqpawr narlar aer-a? Gaqpawr narlar aer teu mar mar ngeur mae laq hawq smq byawr maqdzaq nar? Gar heu-anr nymq paq sharnoeq paq-a. Aryir huiq ngar aermawf nar nawmaf hawq armyav byawr dzaq mae. Aqjeq mirda dzaq-aer laer yawq yawq-a narhaq nga. Tiqghaq lawr nar nar, saqlaq-anr bae laer-awr nar nya, saqlaq-or, jirbaq dawr nya mae laq? Jarlif lafkhoer boftaq maqdawr nya laer? Maqngeur nar yahawq dawr nya mae laq? Maqngeur nar nymr yahawq jirbaq maqngeur, kavca smq nya mae-aq, saqlaq-or laer barjawr tiq-a. Kavca. Ngar narhaq mawf nar saqlaq-anr juq-eu maqnar laqkhaq lafkhoer, nawr yahawq dawrmawf mae, jirbaq dawrmawf mae, kavca smq mawf mae, aqjeq mir dawrmawf nya laer yawq yawq-a narhaq ma laq? Dawr narhaq maqngeur nawmaf, pirsar dzaq ma laq? Pirsar tawrkaef gar jawr-a nawr, pirsar dzaq-eu maqngeur nar ขนมปัง dzaq ma laq? ไอศกรีม dzaq ma laq? Mawrdov bae muiq-eu maqmuiq laer siqnya ma laq? Maqmuiq laer siqnya gar nar aqjeq mir dzaq nae dzaqmawf-eu baqdanae dzaq maqngeur nar mawrdov bimuiq laer dzaq laq laer aqnarhaq aryir huiq nar. Tiqghaq lawr nar dzaqmawf mir-a dzaq saqlaq-awr lar tiqghaq nar ngaq aqnyir-awr ni tiqnan hawq oeq byawr dzaq mae lawq, oeq byawr. Teumirnae arjeq dzaq dzeur nar yawmuiq mae laq? Mawrdov bae muiq mae laq? Tsaq mae-aq. Tiqghaq lawr nar dzaq nae-aq dzaqmawf-eu baqdanae arjeq dzaq dzeur nae arjeq curlar dzeur nae aqjeq-a siqgur-ar mae-aq. Siqgur lar, ความดัน เบาหวาน jeq-a โรคเกาต์ nar lar. Ngar cawq tiqghaq-anr saqlaq geuf taq-anr arlov 90 lov jeq-a. Lef dav lar Jarlif tiqpawf gui nar saq-eu khoertav saq-aer maqngeur dav nar cawqdzaeq nya cawqdzaeq. Arjeq cur dzeur-euq baqdanae jav-aq dzaq khoer ma. Nar-aq, aqjeq mir teu nar cur nar hawq arjeq dzaq dzeur-eu mya-awq. Cir lawq mae arjeq dzaq dzeur mya aqghaq paq teu tiqkhof-awr mya mawr dzaq dov nga sawr le nar ma. Khoer dzaq tae maqngeur khoer uqma khoer dovle taq-aer arnav cur-aq. Nymr ngaq miqyaq uqma heu nar, saqlaq-aer ngaq miqyaq uqma nar bar cur-aq siq. Armyav siq arpi-a khoer baw mae-aq, aryaq tsaq nar, aryaq tsaq nar baw mae laq? Tiqghaq lawr nar, 3 khof, 4 khof, 5 khof, 10 khof pi-awr lof pi can. Yaq tiqghaq pi luf-eu sar, oeq myav bur deuq yaq pi nae saq nya-aer yawli tiqghaq nae 10 khof 20 khof bi pi can-eu. Nawmaf navmaqtser pi arnav doe-awq ghaq duidui lar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ngar aqyuif aqnyir aermawf nar, hawq dzaq-eu mae-aer, aqjeq dzaq-eu mae-aer, yapir yabar nawmaf dawrmawf mae-aer, aqjeq mir-a dzaq-eu laer, yur paq-aer yawqya sharnoeq-aer mawf nya. Ngar nawmaf aernaeq mawf nar ngar hawq tiqnan nyiq byawr-ir maqdzaq. Saqlaq, tiqghaq lawr nar nga, saqlaq-eu saqlaq nawr arnav nar dzaeq-ir siq gar laer, hawq tiqnan nyiq byawr laer aqjeq narnaq lawr saef laer nga aer lar. Narnaq lawr maqngeur nar ngar dzaqmawf ni armyav dzaeq jav maqsiq. Maqdzaq mawf-eu bidanae maqdzaq maqngeur laer dzaqmawf gar nae aerkhawf ni, aerkhawf ni, ngaq mawrdo bimuiq-eu gharduq, ngaq mawrdo nargawr maqbi dovlar gharduq, nymr keuvle ngar bawaq-ar maqjav-eu ความดัน-awq maqjav, โรคเกาต์-awq maqjav, nargawr shiqshaq jir paw nar nargawr tiqjeq maqur. Nawmaf nargawr jav nar saq mir-aq? Saq mir-aq? Covid nar nar saq mir-aq? Covid maqngeur, caeqtanq nar lar taef-awq saq mir-aq? Saq mae lawq. Teumirda nae, aqjeq mirda nae ngar hawq maqdzaq-a nar, sawq hawq-awr nae nan-anr hawq-aer maqdzaq-a lawq ngar. Ghoer nae taf nar urcuf ngir maqdawr. Naqliq 16 tsawrmawq hawq maqbi dzaq ni, ngaq-euq bawr ur bawma heu-anr ma, arnav bi naq, aqduimaf bawr ur heu-anr ma. Aqjeq aermawf nar, aqduimaf bawr ur heu nae ghaqnaq naq-eu jeq loq nga. Aqduimaf loq taef-aer can teu-anr ma. Nawr 1 tsawrmawq maqbi naq ni tiqnan nan lan taef-aer can-eu, keuv-anr aqjeq-aq puirdzaq nya mae-aq? Puirdzaq nya mae. Khoerba-ir kawvli-ir nae gar mr dzaq-aer deuq nar-awq sher nawmaf, sinpir nae pi maqgawr nyaef nyaef-aer dovlar nae-anr ma. Bala smrsiq byanni, tiqnan-aer maqnav ni tiqnan, naqliq 12 tsawrmawq ur-aq, 12 tsawrmawq tiqnan maqnae bala smrsiq ur nar, aqdui doer-aer mae-aq tsawrhaq-aq, coqdzae-ir paq-aer mae-aq, shir-ir paq-aer mae-aq, aqdui doer saef mae. Nawmaf aqyuif aqnyir deuq-awr bawr ur bawma heu-aq tiqkawv mae. Nawmaf tiqnan hawq smr byawr dzaq-aer nae kar nar aqjeq-aq, hawq maqdzaq-eu dzaq-aer nae gharduq aqjeq-aq, kaqnanr pav-awq ghardzaq, karsawq-awq ghardzaq, kaqpui-awq ghardzaq, harkuir jeq-aq hardzaq mawf-awr, nawq bawr ur bawma aqnaq naq-aer yaq nya mae-aq? Gar mr saef shir-ir keuv-anr bawq nae, ngaq yawsanr-aq ngar coqdzae-ir keuv lar, bawr ur heu-awq ni cawqpav-ir keuv lar, maqboeq danlar keuv lar, bawq nae teu nar aqjeq ja saef-a laer. Dzaqdzawq taq tsawrjeuq maqaer nya, turyaer paw-aer nar ghardzaq jawq maqjeq ur mir-a, maqjir jir lar baqda. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-awr ngar aermawf nar, aqduimaf mawrdo heu Miqyaer daef laf nawmaf. Tiqghaq nar tiqjir maqdaef, aqjeq aersaef dzaq dzaq saef maqngeur laer tiqjir. Armyaq yir bar daef laer dur-eu laer nar, heu yir-a tevtir dzaq maqngeur laer. Heu nae baq mar dzaq jeq maqjav nae, navsaq nymr dzaq jeq bar jav lar, aqjeq dzaq dzaq bar saq laer. Maqngeur, ngar aermawf nar, aqduimaf mawrdo heu Miqyaer nae bifnaeq mawrdo tiqjir maqdaef baqdanae, arpoeq yawkhav tiqjeq pyeuf-eu baqdanae, mawrdo hawq lavsav nae aqduimaf nuijan lavsav-anr sanr, mawrdo lavsav hawq lof mae. Miqyaer lafkhoer ma. Teumirnae Jarlif lafkhoer nawr mir Jarlif lafkhoer caw taeq taf nar, mawrdo lavsav ngeur, Jarlif lavsav-anr sanr, aqyir poeq-awr huiq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawyaq 19-aer nae 20 lof-aer taqmaeq lawq. Ngar tai sanqbof nae gui ma. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawyaq 19-aer nae 20. 1 โครินธ์ บทที่ 6 ข้อ 19, 20 นะครับ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด Aqjeq mirnae laer aertaq nga nar, aqyuif aqnyir deuq nawr maqsiq nya-eu jeq, nawq mawrdo nar Miqyaer-euq uqduq toeqyur yawsanr tiqjeq pyeuf-a jeq, yawsanr Miqyaer jawrluf-eu teubaqdanae, nawr nawq mawrdo heu, nawq-eu, nawr yawsanr maqngeur-a jeq, nawq mawrdo de, Miqyaer nawq mawrdo yawsanr pyeuf-eu jeq teubaqdanae, Miqyaer nawq-anr bae yawpoeq-eu ngeurbaq pyur nae yur nae nawq-eu mawrdo heu gheurlaf mae jeq. Gheurlaf baqdanae teumirnae nawq-eu mawrdo yur nae nawr Miqyaer jaceuq-aer nae Miqyaer ciq-euq ciqmawr-eu jeq mawrdo-anr nae damqnaeq-awq aermawf-a. Yawpoeq-eu nae nawq-anr bae gheurcaev ด้วยราคาสูง aqjeq aermawf nga nar, Miqyaer aqyawf yawr gaq-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq, iqbax maqur-eu Miqyaer tiq ghaq aqduimaf gharduq lafyaq-aer taf kamq shir-eu gar aer keuv mae. Aqduimaf tsawrhaq yawr jawr marma nar arnav jawq nga laer maqaer jir coer coer nya paq-aer dawqkeq navmaqtser jawq aqduimaf. Aerkhawf ni Miqyaer aqduimaf-anr gaq baqdanae, aqduimaf-anr gaq baqdanae aqduimaf gharduq bishir kale. Teubaqdanae aqduimaf mawrdo heu aryir poeq nga maqpoeq nga yanyir-awq. Ngar nawq-anr tiq lavbaf bifnaeq nar nawq-eu sanqpaq heu yurdov nae ngaq-anr bifnaeq nar nawr bifnaeq peuq ma. Tov-awq tiq ghaq lawr nar yawqha mawrdo-anr aq jawr mae. Teumirnae aqduimaf mawrdo heu nawr jirbaq dawr ur-eu, yapir dawr ur-eu, yawhawq dawr ur-eu, tiqnan sar tiqnan nawq-eu sanqpaq heu lavcawv laer jan-eu nawr teunav kuirkuir-aer aqjox lavcawv peuq nya ma. Nawq mawrdo aryir poeq-eu da narhuiq Miqyaer Jarlif lafkhoer lof-aer taq nawr Miqyaer caw tae-eu tsawrhaq. Ngar tiqjeq garkawv aernaeq mawf nya. Marma pyeuflar-euq, ngaq paeq-eu aqyuif aqnyir-euq ngaq da-euq aqnyir-euq, ngaq da aqnyir nar iqmyaq bur-a, ngaq da aqnyir-euq haqdzer yaq arlawq, aqyawf aqnyir haqdzer yaq. Jirbaq yawr dawrcoer tiq ghaq mirnan khof-awr shir-aq siq. Tiqnan keuvlar nae aqyawf miqyaq-awr aqyawf laer kar nar, miqyaq aryuif laer yarngae ir-eu daema ir-eu ma. Heugar-eu yaq-anr uqyaer yaer yaq-anr, ngaqshaq teu daema bae kawvlawr-eu jawrgar nar uqcuf dawqpyuq nar ngaqshaq lardavlawrgawv jawr. Arlawr, ngaqshaq-aer ngaqpaf nae tanrtaq-aer ngaq-oer uqyaer jaer le gar, ngaqshaq-aer nyaef-ir laer aqli ghaq Jirbaq nan-anr paw ma, uqyaer cuiv par yaer par yaer mir-a, cuiv suv kuir nae uqduq le dav-aq ngaqsaq paf taq-aer yawmiqyaq-or, kawrma aer paecav pav kamr lor, ngaqsaq ghawqmya paf-aer baq uqyaer yaer mir-aer baqdanae kawrma aer gar tanr taq mir ciq tanr taq-aer, ir nar-aq jirbaq cuiv suv yaeq taq mir-a, jirbaq dawr tsawrhaq mir-a, urcuf sanr dawr tsawrhaq mir-a. Arlawr ngaqsaq paf-aer baq laqcaer baqda nyiq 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 nar puiv puiv ir-a, aqkuir-anr ngeur ngaqpaf nae paf taeq nar arlawr puiv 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 uv uv ir-a nar yawmiqyaq-anr laftav pawr tsawrhaq-a, aer nya dov-ar dov-ar ir nar gapuf laer siq-a nga. Aqyawf aqjir-aq nar buduq tiqjeq par siq-a, aqyir nga laer coer dov-aer laer tiqjeq par aer nya. Kharlaq yawmiqyaq-anr nar yawmiqyaq bur par ngeur mir-a, aqyawf-anr yif-euq miqyaq bur gar mir-a, aqyawf-anr yif-euq ni gar hawr jawr mq gar tiq arjeq cawqguv jawr nae tiqjeq maqjanr nya. Mawqtawq jeq nae ngar jawr-ar lar le, yurdawq pae baqdae ma. Aqyawf maqcawv kamq, maqcawv bi kamq, puq-a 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 tawq nar paecav pav tawq nar yurjuq juq juq-aer ma. Armyawf nae maeq-aer nar, tser nav tiqjeq-aer mae. Aqtser nav tiqjeq-aer ngaq-anr kur kur jawr nae aqyawf nymr geur geur-aq tsawrhaq jawr coer-a laer tsawrhaq yaq urcuf lafkhoer tser nav tiq-aer tsawrhaq jawr nya. Taq laer tiqpov tae shircaev sawq tser nav tiq maqpar jawr nya ngaqpaf teujaev jaev-eu urcuf-aer yawnaf yawtuiv maqdur ler beu-a ma uqyaer yaer byan baqda. Kar nar aqyawf shir baqda nae ngar sawq ma nar-aq, herbaq bawq pae sui yur-eu taq-aer nae janr nar, or tsawrhaq yaq lar COVID jav nae yaq mirnan khof tsawrhaq yaq nar myav lar maqsiq, yanqler baq-a ma. Heugar lar tsawrhaq deuq-anr tiq ghaq nuima cawv-anr zanr maqdur ler laqcaer caer uir ghae dawq-a, ngar bae-eu zanqler aqjeq ghae tsawrhaq yaq shir-eu bawq nae teu nar laqjeq caer-a laer ngar yanqler baq-a ma. Ngaq Miqyaer narhaq-iq, aqjeq mirnae tsawrhaq yaq shir ghae keuvni teu nar teudeuq laqcaer caer tsawrhaq yaq teu myav myav lar laer COVID jav-eu bawq ni, nawr jeq maqsiq nya nga aer-a. Aqjeq mirda nar polosi yaq-eu gardeuq 20, 30 ghaq-eu gar-euq ghaq-anr mae jirbaq dawr baqda laer, paqkav ciqbir geur naeq-aq jawr paqkav ciqbir geur naeq ghaq-anr mawr maqaer yuf nae gardeuq nar ngeur baf ghaq mae laer shir-eu baqda nae laqcaer-eu ma. Tiq ghaq nyiq muir smq muir tiq ghaq tiq saer nyiq saer, khoerghaq laer baqda-eu ghaq aqyawf ngar sawq-eu gar ghaq tsawrhaq teu myav lar uiq taq-awr nga nae laqcaer-eu baqda shir ghaq nuima cawv maqngeur laqcaer par jawr nga. Kawvlawv deuq kawvlawv cawv nga laer noeq-a gar jeq tsawrhaq shir ghae ngeur baf pov laer laejae teu laqcaer la. Shir ghaq mawr-aq oernav nargawr myav jav-awq nae yuf-awq ma yuf ni. Shir ghaq baqda laer deuq lar ngeur baf pov laer laejae-eu baqda laqcaer-awq ma. Tsawrhaq yaq-anr myav lar siq ngar dov-a jeq ler la. Ngar aermawf nar tsawrhaq yir tiq ghaq-anr ma jirbaq-eu yaqkhav geuf baqda laer, jirbaq-anr maqbaeq ler nya baqda laer jirbaq nae aqyawf tiq yir lar bi uvlanr nae jirbaq nae taq laer jawr-awq laer lur shir nya nga aer ma. Aqduimaf Kalizaq nae saqtiq maqjav ni aqduimaf mawrdeuv heu maqjanr nar, mawqtawq ngawq-awr tsawrgar maeq-awq ni yuf yaer geur geur-aq heu caw nar, tiq nyiq sor nar suq laer tiqpov tae ir yar saq ir-eu nae shir nya mae-a. Shir nya ma. Teumirnae aqduimaf saqtiq jav nae Miqyaer lafkhoer mawrdeuv heu lavsav luf nga. Dzaqdzaq nae arjeq dzaqdzeur nae dzaqcur taq nae nargawr dzaqdov taf nar, dzaq nar yawawq mae laq? Aqmaer dov-eu yawawq mae. Aerkhawf ni nargawr dov-aer lavsav yawawq mae-aq pyurshuir aqmyaq jir mae-aq. Aqkuir aqdeuv caev nga jer, nawq-eu aqpaq taf nga jer nae, oernae maerbir dov nae arsaq saq-aer nae-aq, noeqdov-awr nae-aq, oernae nae lavsav nmr haq-anr nya-aer nae-aq, geunya mae-aq. Maqgeunya pyeuf-ir mae arsaq saq-aer nae lawq. Teumirnae aqduimaf tiqgawrliqtu yawhuiq ghoe, yawqha caer ghoe nyiq caer gui sar, aryir huiq mae. Aqduimaf cuiv parlar ur nae Jarlif lafkhoer hawlar taf nar, nae Saqdaq Sanqpaq Yeqsur sheuq-eu nae oeqtser nan oeqtser mir aqgeu deuq-aer bae ir-aq, aqgar ir-aq, Jarlif lafkhoer boftaq bawrtsanq-anr Sanqpaq Yeqsur 40 nan 40 mir hawq dzaq mae laq? Aqdzaq mae laq? Maq aqdzaq mae-aer lawq. Sanqpaq Yeqsur maeqlar nya mae-aq? Maeqlar nya mae-aq Sanqpaq Yeqsur? Hawq maeq-ar nya mae-aq? Shir mae laq? Shir nya mae laq? Shir nya mae lawq. Sanqpaq Yeqsur ir-eu gharduq uqcuf jav mae-aq? Uqcuf-awq maqjav. Seven jav mae laq? Aqduimaf-anr sar Seven aqmyan geuf dzaqmawf lar le nae maqgheur ya nya. Heugar aqjeq jav karshuif. Aqbawr tiqbawr maqdaef-a. Nuima-awq ni yawkawr cae-a. Nuima armyav ghovsaf ngar nar ngaq caer ghovsaf le keuv-aer baw nan-anr paw nar, uqduq yawdaef nar, oergar lawq-ir taf nar uqduq-awq puivdzaq nya paq-aer navlanr. Sanqpaq Yeqsur 40 nan 40 mir hawq maqdzaq nae tiqjawr-aq, aqduimaf tsawrhaq yaq-anr zanrsiq saqjir tsov baqdanae aqyawf maeqlar mae. Saqdaq Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq-aq, Yeqsur-or, nawr Miqyaer baqdanae khaqlo gar jav-eu aqjeq-aq, kaqnawr pavlar pyeuf-aer dzaq lawq laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr jawrgar oekaq-euq aqjeq mir oekaq. Ghawqmya ghaq-anr ma, Miqyaer nar bar mq-eu tav jawr nae ngaq nae tiqjeq maqtaf nya dur baqdanae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr sanr pyeuf nae aqduimaf iqbax kamq shir ghaqduq mirtsaq khoertav oe aqduimaf-anr sanr maeq-eu maeq nya, ngoer-eu ngoer nya, nar-eu nar nya, saq-eu saq nya, yur-eu maqjav ni, aqduimaf-anr sanr tsawrhaqzaq-anr sanr yawqjeq-anr nar saq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nar mar mar ni 100 peuqse tsawrhaqzaq, 100 peuqse Miqyaer mae. Teubaqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtae sanqbof yawhuiq oe bae hawler taf nar, Sanqpaq Yeqsur saqdaq bae aqjeq laer aerkhof-a, yawzaq oe bae hawler nar, tsawrhaqzaq nar aqjeq-aer dzardzaq-eu jeq baqdanae taef daef nya-eu maqngeur-a jeq. Miqyaer nae oedeuv-eu yawqdawq yawnav-euq dawq, yawqdawq yawnav-euq dawq, Miqyaer dawq-anr nae ghoer nae daef nya mae jeq. ท่านทั้งหลายจะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่ต้องบำรุงด้วยพระวจนะคำทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า Miqyaer haqmae nae oedeuv-eu dawq dzaq nae nawq-eu shiqshaq jir paw-awr saflar paw daefnya ma-aer aergeuf-a. Nawr shiqshaq jir paw taef arjeq lavsav arjeq huiqdzeur taf nar, saflar paw maq lavsav taf nar khoer-awq ni shirnya nga aer, saflar paw shirler nga aergeuf ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf-anr sanr saq-awr nae, aqduimaf har tanqpuq-eu jeq lor tanqpuq-awr nae, aqduimaf-anr aqjox-aer daef-a laer Jarlif dawqkawq nae gardeuv byavcawv ni marjawv ni aqduimaf-anr aernaeq taq mae. Teunav maqtser, Maqtae sanqbof yawhuiq smr yawzaq oe hawler nar, baqtirsaq mr-eu Yorhaq-anr bae aerkeuv taq mae. Baqtirsaq mr-eu Yorhaq gardeuv arbar haw taf nar, aqyawf maeqtsoeq nar, aqduimaf-anr sanr lof-aer maeqtsoeq maqngeur-a. Lawqtawq nae janr-eu maeqtsoeq dovnmq-anr, aqyawf dzaq-eu dzar nar aqjeq laer siqnya ma nawmaf? Aqjeq-a teu, nyiq jeq aqjeq-a. Aqjeq bi laer kur-aq nawmaf, aqjeq laer kur-a. Byaq-eu nae lavtav paw lar aqjeq laer kur lar. Nyiq ban maqngeur aqjeq bi-awr jir jir laer mawr deuq. Nyiq maqngeur, maqngeur. Aqjeq laer, aqjeq laer jeq-a. Aqjeq bi laer kur jeq mae. Baqtirsaq Yorhaq nar, aqduimaf-anr sanr khawf maq dzaq laer aqjeq bi dzaq byaq-eu dzaq aqgar jawr-aq, irkanr-aq maqjav, irlawr gar jawr maqngeur, irbaq bawrtsanq-anr aqcawq tiq ghaq maqjawr gar daef-a. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef gar bawrtsanq-anr nae, arbawr maqdaef-a, karshuif daef gar daef-a. Aerkhawf nae tsawrhaq aqjox gar ghawqmya ir mae laq? Ghawqmya ir mae. Aqjeq mirnae, aqyawf-anr nae oedov daef-eu saflar aqyawf dawq lafkhoer oedov-eu baqdanae, Yorhaq jawrgar ir-eu nae, baqtirsaq Yorhaq jawrgar nae uqcif bi shawr naeq-aer mae. Miqyaer dawq narhaq-aer mae. Aqjeq mirnae, daef-eu saflar Miqyaer dawq aqyawf lafkhoer jav-eu baqdanae, Yorhaq nar aqjeq-a, aqduimaf-anr sanr shar jeq-awq maqjav, loq-awq maqjawr, yur-awq maqjav, ngeurdui-awq maqjav, hawq nyir-awq nymr baq maqdzaq. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur oeka nae ghawqmya ghaq baqtirsaq aqyawf nae maqur le Sanqpaq Yeqsur ur-ir nae Sanqpaq Yeqsur caw tae-aer mae. Aqyawf yaqhaer yadeuq lar nae aqyawf aqcawq nawr-eu sher, tsawrhaqzaq nawq-anr maqcaw tae nae 20 pov-aer ba, Yeqsur laer kur ghaq caw tae-aer jir nga, nawr aqjeq tiqjeq maqjanr laq laer narhaq mae aqyawf bae. Yorhaq aqyawf yaqhaer yadeuq laer aernaeq mae. Ngar nar, khoer baq bawrtsanq jawr nae, Miqyaer-euq garma nymr paq lavsav-awr Miqyaer mirtsaq oekeuv mae laer gurgur jawr-eu tsawrhaq ma, tsawr uq-anr sanr laer, tsawr uq-anr sanr. Ngar nar Miqyaer garma-anr lavsav-awr nae Miqyaer-euq saeqnawv puir taef-awq maqgeur-a. Kar nar, aryamq tsaq nar ngar nar yagaq awq-ir nae Miqyaer nar bi ciqgor mae laer. Arsaq saq-aer nae Yorhaq aqgeu deuq ir-aq, kawr bi nyaef ur nae, sanqpaq Faqlov bae, nawr nawq-aq nyir miqyaq sheuq-eu teumaqtsaq laer aer-eu baqdanae, kaqlanr bi dawqcaev nae shir-euq mae. Yorhaq lafkhoer aerle taf nar, aqyawf gharduq nar mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aer-eu mirtsaq khoertav laer aer-eu shiqshaq jir tsov-eu tsawrhaqzaq aer taf nar, Yorhaq-anr sanr huiq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a jeq, tiq ghaq-iq maqjawr jeq, tiq ghaq-iq maqdae ja nya jeq. Aqjeq mirnae, Yorhaq nar, aqyawf aqsurghaq laer siqnya nae Miqyaer-euq garma lavsav byacaevdaef-eu tsawrhaq baqdanae, aqnyir aermawf taf nar, tiqpov lawr nar, nawr Sanqpaq Yeqsur sanr Yorhaq-anr sanr daef-eu nawr laeqhmq taq ma laq? Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr caw tae-eu gharduq nawq nuima laeqhmq nae daef ma laq laer nar-awq sher. Tiqpov nar, Miqyaer caw tae gharduq tiqjeq nawq-anr bidzae-awq laer Miqyaer nawmaf aer-eu paq. Yawhawq dawr jeq bidzae-awq, jirbaq dawr jeq bidzae-awq, hawq arjeq dzaq dzeur-eu jeq smq byawr maqngeur, oeq byawr ngaq byawr, aqjaq myaq aqjaq myar taq dzaq, mawrdo lavsar-awq. Nawr yawkhav paer coer-eu jeq bidzae-awq, tsawrdzaeq yawkhav dzaeq-eu jeq bidzae-awq, dawq-anr maqnarhaq jeq bidzae-awq, nawr iqbax nymr urle-eu jeq bidzae-awq, bidzae-awq, bidzae paq-aer jeq Miqyaer nawq-anr bidzae-awq laer sawr nae maqbidzae coer, aqjeq mirnae maqbidzae coer nawmaf. Iqbax khoer maqbi dzae coer-eu baqda nae, Miqyaer jawrgar maqhuiqlar nya-eu saflar paw-awr gheu taeq nmr-eu gharheu aryir huiq mae. Shiqshaq jir paw mae-aer, saflar paw mae-aer, Sanqpaq Yeqsur teumir aer maqnga laf. Aqduimaf shiqshaq jir-awr saflar paw daef-eu heu, shiqshaq jir paw taer dzardzaq nar daef-eu jeq taef maqngeur-a jeq. Miqyaer dzar, Miqyaer dawqkawq cawtae-aer nae taer daef nya ma jeq. Uicuiv cuiv parhaw ka-ir mawf mir-a, aqduimaf zir bir. Aqjox aqdaef-aer aqjox aqjawr paq nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr ciqjaq sawr mawf mir-a. Heugar deuq-anr darbar haw taf nar, oeq dzaeq jav nga, aqjeq dzaeq jav nga. Hawsher tiqpov naqpav tiv aqjeq jav nga. Heugar aqjeq nga. Haqlo lo ma. Gar nar, haqlo lo yaq-ar lawq. Oe baq nar karshuif. Gar nar aqjeq laer uqcuq. Heu oeq dzaeq nar aqduimaf daefzir daefkawv tafler ni, haqlo nar aqjeq-aer keuv mawf. Aqduimaf ir gar yawhuiq kawrma-aer maqmr nar maqgeuf nya-eu jeq. Naqpav tiv kawrma-aer maqmr jeq. Yawjeq maqjeq-aer nae, nawr โควิด nar taf-aer tiqjeq mawf jawrgar maqyaer tiqjeq jav-aq maqdzaq-awq ha. Aqyawf taq-ir mae taef geuf nya mae-aq, khanqlanr mae-aq. โควิด nar taf nar aqjox ghoer-aer-awr ni, aqlavsav ma, artaqler ma laer aqlaejae mae-aq, aqlaejae mae. Heugar nar aqyawf khar taeq-eu uqdzan aryir huiqdeuq aqduimaf daefzir lafkhoer naqpav nyiq, aqduimaf yaq deuq-anr hawq bidzaq mae-aer, lavsav deuq mae-aer, kawrma janr jeq. Naqpav nyiq tiqjeq hawka-aer taf nar, haqlo teu nar maqhuiq, haqlo lo ya. Garkawv teu nar maqhuiq jeq. Ngar gar aqjeq mr dzaq paq nga, aqjeq pov dzaq paq nga, ngaq miqyaq aqjox janr nae lavsav naeq paq nga. Ngaq yaq aqgeu deuq bijawr-ir paq nga. Ngar lo geuf mawf nya, ngar ymr tsov mawf nya, ngar-eu jeq jeq geuf mawf nya. Gar nar aryir huiqdui dui jeq maqnga. Naqpav smr paw ir ka taf nar, karshuif nar aqjeq-aer keuv mawf nga. Garkawv tiqjeq maqhuiq jeq. โควิด dzeur nya, โควิด maqngeur nargawr tiqjeq par dovlar mae jeq, yawkhav guv-eu par jeq-a laer tsawrhaq yaf tavtav shir-eu par. Nymr โควิด aer taf nar nawmaf guv mir-aq, shirgar guv mir-aq. Guv-awq ni tov-awq ni, oernaeq-aer sar khav mae-aq, maqkhav pyeuf-a. Kar nar tiqjeq ghaq nar guir par beuflar jeq. Nymr Lavsiq-anr nae Ukraine beu nmr baqdanae nymr laf buiq-awq ni, Taiwan par beuflar par ghae jeq, khoer khanqlanr baqdanae hawq maqdzaq nya tsawrhaq, kaq-awr lawqmar-aer jeq hawdzeur baqdanae garluf garkawv nar garkawv aryir huiqdeuq maqngeur-a. Garkawv yawyaq-a. Heugar deuq juq naqpav nyiq tiq baq-aer bitaq nga. Naqpav oeq tiqjeq nar aqjeq nga, uqcuq ghoer gaq jeq. Aqduimaf Kalizaq khoer ghoer gaq jeq, tiq ghaq tirghaq cawba jeq-eu geur nar, yaw-awr muiq tiqjeq pyeuf mae. Kar nar Miqyaer nae oeq ghoer gaq jeq aryir huiq mae. Ngar aermawf-eu tiqjeq nar, heugar deuq haw taf nar, martsaq-eu gar hmq-ur bae nawr karshuif juq saev ur-aer taf nar, haqlo yawhuiq teu dov-ur nya mae-aq? Dov-ur nya mae-aq? Nawq nuima nawq ir-eu gar nawr karshuif juq saev byan taq taf nar, garkawv yawhuiq huiq ma dov-ur nya mae-aq? Karshuif juq saev byan taq nar, haqlo yawyaq-awq maqdov-ur nya, haqlo yawhuiq-awq maqdov-ur nya. Yawjeq maqjeq-aer nae nawr paq-iq diqdiq-aer paq-aer bae diqjawr taq nar, paq-iq maqdiq maqghae shir-awq ni paq-iq diq ma-aer taf nar, nawr paeq yursanr jir bae uvlanr nya mae-aq? Paq-iq daq-anr teu miqdzaq nar puivdzaq navmaqtser haq laer nawmaf hae laer siqnya maqngeur laq. Yur-anr daq ja, miqyaq-anr daq dar daq peuq-eu tsawrhaq jawr-eu, miqyaq-awq daq byov nya nawr sharnoeq-awr ser. Teu bi daq nar garkawv maqhuiq-eu deuq aqduimaf yir juq dov-ur taq taf nar, garkawv yawhuiq ma ni maq lavsav maqpyeuf nya laer aermawf. Heugar tafler ni, Miqyaer Jarlif lafkhoer, Maqtae sanqbof yawhuiq tsersmr yawzaq tiv nae ghof-aer haw-ir taf nar aqjeq-aer taq, siqyoeq tiq ghaq saeq-ir oeq jeq saeq-ir naqpav tiq nar garma gardzer gaq-ir, naqpav nyiq nar haqlo jav gar mirtsaq gaq-ir, naqpav smr nar aqgar gaq-ir-a laer? Siqyoeq-eu aqgar gaq-ir-a? Aqgar gaq-ir-a laer? Siqnya ma, noeqtaq ya mir-aq, aqgan jav-eu mirtsaq bae gaq-ur-ir taq-euq aqgan-anr nar aqjeq-aer mawf-a? Mirtsaq khoertav jav-eu aqduimaf geufmawf-eu jeq pyurshuir meuq gaq dawqtawv mae-aer, Kalizaq geuf taq nae 20 ghofkhof-aer ma, 30 ghofkhof-aer ma, 40 ghofkhof-aer ma-aer, aerkhawf ni arbawr nawr arnav muiq-a gar nae, aryaer arnav yaer muiq-a nae, arsiq siqle gar lar maqsiq nae tav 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 gaq ka jir aqjeq mirda. Aqgan nae bi paf taeq taq baqdanae, pyurshuir meuq gaq nae bi paf taeq taq baqdanae, ngaq zir heu saflar paw huiq-awr mae laer dur-awq, arhuiq dovlar mae laer dur-awq, gar ghaq gaq coq-ir taq jawr yawjawr nar. Aqgan heu aqduimaf cawvlar narlar mae laer siqlar nae mawrdo taf nar aqduimaf aqyur dov-eu jeq, aqgan nae cawv cawv-awr narlar nae cuvtaeq taq-aer jawr-eu tsawrhaq tiq lar nar, shirler-awq nae cuvtaeq taq-eu, aqgan nae paf taeq taq-eu, siq dovle-awq ni. Uqshoe ngaq aer-eu sar aqduimaf yir karshuif nae saevbyan taq-a nae, Miqyaer ghoer gaq-awq maqdov nya, garkawv kawv ma yawq-awq, yursanr jir uvlanr paq-aer jeq maquvlanr nya pyeuf-ir taf nar, aqduimaf yursanr jir-awq ni aqjeq-a, pyav-ir sav-ir jeq pyeuf-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer-awq ni maqhuiq lar nya-a. Nawmaf aqgan-anr gaq-ur taq-eu siqyoeq pyeuf nar, teumirnae aqyuif aqnyir jeq-awr, aqyuif aqnyir deuq-eu ghaq bifnaeq mawf nar, nawmaf mirtsaq yawmuiq-anr gaq-ir-eu siqyoeq bipyeuf-awq. Jarlif-ir caw tae-eu Kalizaq pyeuf-awq. Jarlif-ir caw tae-eu, aqjeq mirnae Jarlif aqyir huiq nga nar, Jarlif lafkhoer Miqyaer dawq nar, miqcaer durler mae-aer taq-eu. Miqcaer teu nawr maqsiq taf laer bijav nar, miqdzaq tiq ghaq ni deuvkhaeq nya mae-aq? Maqdeuvkhaeq nya mae-aq? Maqdeuvkhaeq nya mae. Miqdzaq tiq ghaq maqdeuvkhaeq nya. Miqcaer miqdzaq tiq ghaq maqdeuvkhaeq nya pyeuf-ir taf nar, nawr ymq geur mae-aq? Nawr Kalizaq tiq ghaq geuf taq-aer taq, nawr miqcaer ymqpaq-aer siqtav taq maqjawr, Miqyaer Jarlif dawqkawq nae ymqpaq-aer siqtav taq maqjawr nar, naef saqdaq mawrjur jur-a nar, tiqpov taef gaq coq-ir nya mae-aq? Gaq coq-ir nya mae. Ngeubaq garkawv maeq-aer, ngeubaq taef maqngeur. Daefzir garkawv ghawqmya jeq, yaqmiq aqbur garkawv, yawqli garkawv ghawqmya jeq, mirkhanq parlar-eu sar, internet lafmuir yawqjeq yawf daefmuiq lar-eu sar, tsawrhaq yaq heu Miqyaer maqgeuf mawfni, mirtsaq-eu gar caw tae mawf-eu jeq ghawqmya jeq dovlar nya mae. Teumirnae, teugar nae, yanr laer aqyuif aqnyir aernaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf nae gui dzeur-eu, yawqyaf 22-ir bae gardeuq-anr gui haw-ir taf nar, lor boftaq mae. แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น Nawmaf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-eu tsawrhaq taef-aer taqpyeuf-eu jeq, aqjeq aertaq nga nar, mrcaw-awr nae, mrdov lef-awr nae, maqcaer caw tae-awq jeq, caw tae-awq jeq. Mrcaw-awr nae janrdov lef-awr nae caw tae-awq jeq. Sanqpaq Yeqsur aertaq-eu, Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr maqcaw tae nar maqdaef nya-a taq. Teumirnae, Miqyaer Jarlif dawqkawq aqduimaf yir lafkhoer aqyir huiq-awr huiq mae. Kar nar, aqjeq mirnae Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr aqcaw tae-awr nae ya mrcaw nga. Ngar Kali jawr nae sarlaq tiq ghaq ngaq-anr bae laer aerlar ma. Kali dawq nar ngaeqlar nga lawr, Kali dawq laer. 얌마 자식아, 너 지금 뭐 하냐 얌마. 너 나의 말을 따를래 안 따를래? 너 한국 뭐 안 지킬래 안 지킬래? 안 지키면 태국에 가. 여기 있지 마, 가. Ngar taelar ma. Aqjeq aermawf-a nar, nawr ngaq dawq narhaq la maqnarhaq nawr nymr. Nawr Kali-eu yawsanr khof-anr bae caw tae la maqcaw tae, nawr maqcaw tae nar, khoerbav meuq tae mawr ghofler lar tae lar. Miqyaer dawq-anr caw tae la maqcaw tae lar narhaq lar yawmuiq gar nae saqlaq geuf taq gar nae ngaq kur par ngeur-aq siq. Aqyawf dawq-aer narhaq nae maqcaw tae la narhaq lar baqda nuima nar la lar. Armawf caw tae-awq maqcaw tae paq-aer aernaeq paq-aer ma. Aqyawf nae caev-euq tiqpov, arbof maqjawr jir keuvlar-euq. Tsawrhaq yaq teu nuima paer nar aqjeq laer ngaeqdov-aq nya mir-awq. Nawmaf sharnoeq-awr sher, mirtsaq khoertav-aer jav-eu yawsanr khof-eu gar beu-aer caw tae-eu aqdoer doer-aer mae-aq? Lafbuiq yawsanr khof-anr caw tae nar nawmaf ghaq doer doer mae-aq? Lafbuiq maqngeur Kali yawsanr khof-anr caw tae-eu ghaq doer doer mae-aq? Kali maqngeur miqcmq kov lawr yawsanr khof nawmaf caw tae mawf mir-aq? Miqcmq kov lawr maqngeur nawmaf meuqseuq nae caw tae nar tiqkawv laer dzaqtawf jawrtaf mawf mir-aq laq? Uqduq nar mir-aq? Ngar, ngaq miqyaq paeqkanr jawr beu, hawq dzaq gar nae-awq, hawq nyawq taer dzaq tiqnan smq byawr dzaq-aer teu aqdui doerlar laer. Maeq-aer nya paq maeqbir dov ya tiqpov nar, ngaqma nae janr hawq nyoer noeqmawr lar ma. Hawq dzaq gar nae-awq caw tae yawshaq nya nawmaf aqcawq yawsanr khof-anr caw tae-awr nya-anr navsaq-a. Teumirnae aqdui Miqyaer-eu, aqdui, yanyir deuq-awq, nawmaf aernaeq mawf nar, mirtsaq khoertav yawsanr khof yawqjeq-anr nar nawr caw tae taf nar pyav-ir saq-aer jeq maqngeur maqjav. Aerkhawf ni nawr Miqyaer-euq dawq-anr bae caw tae-eu, Miqyaer-euq yawsanr khof-anr caw tae nar, muiqlar nae byanbyan loflof-eu nuisar of laqcaer jeq dov-aer mae. Aqjeq mirda nae nymr aqyuif aqnyir tiqpar ja sawrlar ma. Ngar aqtiv tiv laeq-awr ma, khoer nae shir bae, uqduq tserkanr lof taeq-aer siqkeur le taeq-aer lar ma lar ma, ngaq nyir bi taeq maqngeur. Ngaq miqyaq nae bi taeq. Uqduq tserkanr ngar tiq tae taeq tae jawr-aq, ngaq-euq miqyaq ma. Nya ya nya ya yaw yaw yaw-eu nya baqda-ir nar taqha-ir nar, navnaq nya arnav baqda-ir, deuq-awr cav bae cawv taf-ir taf lawq car nar. Yawr tiq ghaq uqduq tserkanr maqtaeq nya-a, taeq taf nar yir saqsaq kov-awr saqsaeq ni nar. Aqjeq-aer par tafler-a, yir saqsaq laer gar uqduq tserkanr taeq gar lar ngaq-anr maqnoeq dov, ngar Kalizaq laer par aernaeq laer par dur-iq siq taeq laer. Ar-eu cuiv noeq-awr nae cuiv nuima paerlar-euq ma lar. Or maqpaer ya paer ya-anr deuq lir-aq miqyaq heu-aq hawr maqtaf heu khawf dar-iq. Ngaq miqyaq nae bi taeq-aer caw siqkeur nae. Arnuima uqduq tserkanr taeq nae or yawsanr khof armyav jeq javmyaeq kawvlawr nyaeq maeq-aer jircoer paq teujeq-eu jeq lawr laer maeq-aer nya. Teumirnae aqduimaf-euq meuq-awq ni, Miqyaer maqcaw tae ni, aqduimaf sanqpaq maeq-aer meuq maeq-aer aqduimaf-anr sheuqghae, sanqpaq deuq maeq-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr maqcaw tae sheuqghae taf nar pyav-ir saq-aer mae. Aqduimaf meuq tae meuq-awr sher, aqduimaf-anr sheuqghae sanqpaq nar yawr-awq haw-awr lawq. Lafcaer par nga laq. Tsawrhaq shir keuv nar-eu ghaqciv cu-awq laer, ghaqciv tiq mawr cu-awq jeq. Civ yawqkhar poeq gar nar, lo taq tae jawr, lo irkanr tae taq jeq. Lo maqtif pyeuf nga jeq, lo ghawqmya maqtae nar. Tsawrhaq yawnar nar tiqpov tae coqdzae-ir tiqsaef par bi-aer ba. Aqduimaf yir lafkhoer, aqduimaf janrtav jawr mae, janrtav-awq shaq-eu jeq jav mae laq. Khoerba kurter meuq-anr jawr tsawrhaq le, kurter meuq-anr gar mrdzaq shaq-eu jeq jav mae-aq. Khoerba kawvliq paw mrdzaq-aer aqcawq meuq mrdzaq-eu tsawrhaq-anr nae shaq-eu jeq jav mae-aq. Aqgar jawr aqgar irkeuv-awr nae aqduimaf yawqha shaq-eu jeq maqdur ni yawqha shaq-eu jeq jav mae. Shaqnya lar shaq maqngeur-awq, maqma shaq-eu jeq jav baqda. Teumirnae aqyuif aqnyir-eu Jarlif lafkhoer boftaq-euq, nawmaf khavbae shiqshaq jir paw maqaer pi nmr-eu, ngar jawr lar-awq. Ngaq-euq Jarlif heu ngaq-euq dawq heu nae nawmaf-anr nuisar jawrsar dov nya mae laer. Miqyaer Jarlif dawqkawq yawqjawr-eu navmaqtser maqtser khoer nae ba ardanqbae-eu sanqbof-anr nae Miqyaer lof-aer sarjax dzaqtaq-eu jav mae. Yawshuif sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 8-aer lorbof taq mae. Yawshuif sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 8, โยชูวาบทที่ 1 ข้อ 8 เขียนไว้อย่างนี้ว่า อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า แต่เจ้าจงตรึกตรองตามทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความเจริญ และเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี เนาะ Miqyaer Jarlif dawqkawq nawq-anr nae uqcif maqaer nan-anr maqaer maqngaer ni sharnoeq sharnoeq-aer, nawr Miqyaer Jarlif dawqkawq caw tae-aer nae dzawgeuf-awr nae sharnoeq-awq jeq tawr janr taq nar, maqcaev uqmaq mae bae-ir nawq yir lafkhoer guiqlanq nuisar maqaer nya jircoeq baq ngeur baf tae maqngeur, nawr jawr bifnaeq ma laer bae byanlof lof-aer Miqyaer lof-aer taq mae. Heugar heu nar ardanqbae-anr nae ba Aqbyaqhaq nae aertaq aertaq nae nymr keuvni aernaeq-awq siq aqduimaf yir aqduimaf oeqpaq oeqmar keuv aernaeq aernaeq aernaeq, aqduimaf yawpaq hawkar-aer taf nar Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr maqcaw de sanqpaq Sawrluv mae, sanqpaq Sawrlomawr mae, laeq-ir sar-aer cawv-ir meuq pyav-ir pyav-ir gar aqduimaf ghawqmya yir yamawr ghawqmya yir yagaq mae. Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr maqcaw tae laer Miqyaer yarhaq dar-aer taf nar aqduimaf yir tae maqngeur oeqpaq oeqmar keuv ba keuv irkeuv-aer taf. Aerkhawf ni nawr jawr nae lafsaf nae caw tae nmr taf nar nawr oeqpaq oeqmar keuv tiq yir sar tiq yir guiqlanq khoer maqcaev ni bifnaeq taq ba khoer aryir yawkawr huiq-a. Pyurshuir-aq yumq jir baw. Shiqshaq jir aqduimaf ghawqmya jeq-a ni aqduimaf jawrgar jav noeq heu ngeur nya lar dur-a ni buf-ir sar-ir cawv-ir jeq jav mae. Aerkhawf ni Miqyaer Jarlif dawqkawq nar uqmaq maeq mae buf-ir sar-ir jeq maqjav. Teumirnae Miqyaer Jarlif dawqkawq heu mir-aer aryir huiqdui dui mae. Miqyaer Jarlif dawqkawq-aer nar aqjeq-aer keuvmawf laer aqyuif aqnyir laer tiqkawv tiqjaq sawr mawf-eu mir-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq-aer taf nar Aqkar paw nar dawq laer nga, Taiq paw nar parwa tar, Lafbui dawq nar tawr-awq aer nga. Ngar heugar-eu deuq-eu kawv nar Lafbui dawq nae uicuiv yuf ma, Lafbui dawq nae uicuiv jaq sawr ma. Yawhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1 nae 3 keuv ngar Lafbui dawq nae gui le ma. 约翰福音1章1到3节 heulof boftaq mae. Lafbui dawq nae gui le taf nar dawq-aer-eu Miqyaer dawq-aer-eu gar-aq byacaevni yurdov nya-a lawq. Ngar tiqpov gui ma. 约翰福音1章1到3节，太初有道，道与神同在，道就是神。这道太初与神同在，万物是借着他造的，凡被造的，没有一样不是借着他造的。 Aqjeq-aer boftaq nar, ardanqbae nae dawq gar heu jawrluf mae jeq, dawq heu gar nar Miqyaer nae tiqkawv jawrluf, dawq heu nar Miqyaer pyeuf mae jeq, dawq heu nar ardanqbae nae Miqyaer jawr, dawq yawqdzer nar boeqboeq lurlur bae-eu dawqtawv nar, dawq-awr nae maqbae laer tiqjeq maqjav jeq. Aqjeq mirnae lof-aer nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf daefnmr-eu shiqshaq jir yir keuvni, dmnmr-eu maeqtsoeq lo dawqtawvluf Miqyaer nae bae gar nae dovle taef-aer jeq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq Miqyaer dawq-awr jawr-aer, Miqyaer dawq-awr nae maqghoe nar maqdaef nya teugar-aer mae. Ngar pyurshuir tiq yar lav ja tiq mur ja lav laer jir mya laer taqdur. Miqyaer dawqkawq maqdaef taf nar aqduimaf yir nar smr jeq pyeuf-eu. Dawq-awr nae oedov yawqjeq nar dawq, Kawvli dawq-aer paer mya. Lafbui dawq nar tawr-awq laer yuf nga. Tawr-awq-eu gar dawqtsuif tsuif tsuif par hawdov-ir taf nar, iqgar deuq hawdov-ir nar, 三道 jav nga de. 三道 Lafbui tsawrhaq nawq-anr bae narhaq lar taf, nawmaf aqjeq jan laer nar, heugar smr dawq aernaeq narhaq. Heugar hawmya jan ngaeq-aer maqlof-a. Miqyaer jan, Yeqsur jan laer taq-aer, heugar smr dawq aernaeq nar-aq, byacaev Lafbui tsawrhaq siqnya mae. 三道 lar aqjeq jav nga lar, aqsawr gui nya gui-awr sher, aqdui tar gui nya ma. 道理, 道路, 道理, 道德, 三道 lar ma. Miqyaer nar garma, Miqyaer nar gardzaq garkawv, Miqyaer nar yawtsaq yawdawr pyeuf mae. Taiq paw-anr nar เป็นทาง, เป็นตรรกะ, เป็นศีลธรรม, จริยธรรม, คุณธรรม, 道路, 道理, 道德, heugar jan ma laer Lafbui tsawrhaq aernaeq de. Lafmaeq saqlawr jawr Lafbui mae. Heugar smr jeq aertaq taf nar, aqyawfmaf byacaev, nawmaf tawr-awq aer-eu gar dawq aer-eu mr aqjeq jan laer, Miqyaer jan, Sanqpaq Yeqsur jan. Aqjeq aermawf-a, tawv-eu gar hmq smr jaeq tawv-eu. Armaf nar, 道路, 道理, 道德-anr jan ma laer aernaeq nar, aqyawfmaf Lafbui tsawrjeuq lavtir taf-awr shar-awr tawv-eu laer jav. Aqyawfmaf lavtir taf-awr jan tawv-eu gar hmq caw tae-eu aerkhawf le, aqyawfmaf marmar ni tawv-eu gar hmq aqsur-a aermawf-a laer maqsiq nya hmq nar, yawr ghawqshaq gaq-anr paq tiqjeq pyeuf-a. Lafbui tsawrjeuq lavtir taf-awr, taf-awr bae jan-eu armur laer jav-awq. Miqyaer marmar-eu gar tawv-eu aer hmq aqsur-a aerkeuv laer maqsiq nya-eu yawqha ghawqshaq gaq-anr paq. Uicuiv cuiv Yawhaiq sanqbof paw oe ka taf nar, yawyaq oe nae ngaq-anr keuv, Miqyaer nar yawshaef pyeufmya aer tae, yawshaef, dawq gar nar yawshaef pyeuf-a aer tae, พระวจนะเป็นความสว่าง yawshaef jeq mirtsaq khoertav oe ur baqdanae aqduimaf aqjeq-aq, yawqghanr jeq maqjav pyeuf-ir mae jeq. Aqduimaf khoer nae ba yawqghanr lafkhoer jawr-eu yawshaef oe ur baqdanae aqduimaf yir, yawshaef yaq pyeuflar sawq. Uicuiv paw haw ka-aer taf nar, yawyaq tser oe bae haw ka nar, พระวจนะได้บังเกิดเป็นมนุษย์ dawq-eu gar hmq nar, tsawrhaqzaq daefle-a jeq, tsawrhaqzaq pyeufle-awr tsawrhaqzaq daefle. Lafbui dawq nar, 道成肉身 aer nga. Dawq aer-eu gar hmq oer nae baqdanae uqshoe aqduimaf yawyaq tiv nae smrgui sar, ardanqbae jawrluf, ardanqbae nae Miqyaer tiqkawv jawrluf nae har bae baebae lorlor, Miqyaer nae tiqkawv daefluf-eu dawq-eu gar hmq tsawrhaq pyeuf, tsawrhaqzaq pyeufle-eu gar nar aqsur aer keuv ma, Sanqpaq Yeqsur aer keuv mae. Heqlar sanqbof nar logos aer nga. Logos aer nar, yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer keuv ma. Teumirnae aqduimaf uqduq toeqnymr jov-aer-awq ni aqduimaf dawqcar car sar, aqgeu deuq aqcawq taq laer, kharshuif khoertav aqcawq taq laq, aqgeu deuq arsuif taq, haqlo khoertav lawq. Ngaq caermyanr siqlaq, siqlaq nar haqlo mae. Yawqyiq yiq laer haqlo khoertav aqcawq taq mae. Uqyaer yaer uqdzeuq dzeuq mae, kharshuif dzaeqlaer bawlar mae maqcoq pav-aer nya pae. Aqduimaf yawsanr jir-awq ni aqgar aqcawq taq laer, aqduimaf yawsanr jir lafkhoer, Miqyaer Jarlif lafkhoer maqcawv taq taf nar, ngeubaf khoertav cawv taq nar, ngeubaf maqghoe taf nar pyaf-aer mae-a. Maqnyir geuf taq-eu tsawrhaq ghawqmya, aqjir-aq ngeubaf maqghoe pyeuf nar maqnyir geuf geuf jawr mae-a. Maqghoe mawf-a. Teumirnae Miqyaer Jarlif dawqkawq gardeuq yawyaq-eu uicuiv paw haw ka-aer taf nar, ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 aer taf nar, เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต laer paer taq mae. Ngar nar, marma-aer jeq, ngar nar garma, ngar nar daeqjaeq daeqkawv yir pyeuf ma laer aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf garma hawr nae, garma hawr nae, yir pyeuf-awr nae, marma-aer yawshuif yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu baqdanae, ngaq dawr jawr-ar, ngaq aqda jawr-ar lekeuv mawf-eu tsawrhaq ngaq-anr maqghoe nae tiq ghaq maqlekeuv nya-a tae. Miqyaer dawq-anr maqghoe nae tiq ghaq maqlekeuv maqlekeuv nya-aer taq. Teumirnae nymrsanq ngar aer keuv dawq-anr caw tae-awq, caw tae-awq, caw tae-awr dawq aer-eu, dawqtsuif yawr nav nae arpoeq yawr khav nae, yawr-aer baq ur jeq jav laer aer taq ma. Aqjeq mirda, Miqyaer dawq nar shir dawq laq, yawdaef-eu dawq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawyaq 12 gui nar, daefnmr-eu dawq, tsawrhaqzaq nae shir-awq ni, bidaef-a nya nae kurdaef nya dawq, Miqyaer nae har-aer bae jeq baebae lorlor dawq-awr nae oedov nae Miqyaer nae dawq-awr nae bae-eu, yawqjeq-awq nav yawmuiq nga laer dawq-awr nae oedov, yawqjeq-awq nav dawq-awr nae oedov, nawr dawq-anr maqcaw tae nae aqjeq caw tae laer aqyuif aqnyir nar mawf. Maqkawv tiq-ir caw tae laer dawqluf la? Bala tiqshir nyiq paw maqkawv tiq-ir caw tae laer laf tiqjeq maqcaer nya tiq-awr nar, tiq-awr nar, jirbaq ardawr nar jir-aq ngaq yir-aq tiqyir maqdaef-eu la noeqjawr maqsiq. Yawqpaq-aer saqtiq ja ja-aer daef-awq laer aernaeq mawf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-aer. Arsaq saq-ir keuvlar ma. Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawyaq 15-anr nae 16-eu tiqpov gui ma lawq. Garlor boftaq mae. เรารู้จักแนวการกระทำของเจ้า เจ้าไม่เย็นไม่ร้อน เราใคร่ให้เจ้าเย็นหรือร้อน เพราะเหตุที่เจ้าเป็นแต่อุ่นๆ ไม่เย็นและไม่ร้อน เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา Aqjeq aermawf taq ngar nar, ngar nar nawmaf aqjox ur-eu aqjox daefluf laer siqnya ma jeq. Nawr nar yawcaev-awq maqngeur, yawlanr-awq maqngeur, yawlolo laer ghae-eu baqdanae, tiqnan nawr siqnya-awq, ngar nawq-anr maeqdzae ma jeq. Aqgeu deuq-eu uqduq toeqnymr bofnaeq-aer siqnya ma. Yawhaq nae bofnaeq-eu siq uqduq toeqnymr lafkhoer, Laqdiqcaer uqduq toeqnymr bofnaeq-a. Laqdiqcir uqduq toeqnymr bae. Uqduq toeqnymr hmq nar, ngeubaf yawr jav, pyurshuir yawr jav, uqduq toeqnymr aqyawfmaf jeq-a nar, ngar nar tiqjeq maqlof jeq, Miqyaer dawq maqlof, Miqyaer aqjan maqlof, pyurshuir maqganq jav-eu baqdanae byaerbyan lofluf daef ma. Sanqpaq Yeqsur aer nar, nawmaf nar saflar paw lafkhoer nar noeqtsoeq maqdur nmr ni, irsaqyaq irkov tiq ghaq pyeufluf-a jeq. Myavbaef baef-eu tiq ghaq pyeufluf-a jeq. Teumirnae, Laqdiqcaer uqduq toeqnymr-or, nawr jav ghaq maeqnuir lavsav jav-awq, kawrmar gheur nae lavsav-awq. Nawr maeqtsoeq yawpyur maqcawv-ir-eu maeqtsoeq yawkawr mar dur-awq. Miqcoeq laejae laejae taq jawr safdawr lar nya. Miqyaer Jarlif dawqkawq lavsav-awq. Ngar tiqnan nawq-anr myaevdzae maqmyaevdzae khoer juq hu. Nymr-aq, uqduq tanqnymr gar heu Lafduicir uqduq tanqnymr lof pyeufluf ma laer nar-awq ser. Miqyaer myaevdzae-aer taf nar, yawr guvlar paq-aer jeq tiqjeq pyeuf mae. Aqcir cuif par irkaq taf nar, yawhuiq 3, yawyaq 20 bae, Lafduicir uqduq tanqnymr bae ghaq bifnaeq mae. Miqyaer nar, aqyawf hargaq tsawrhaq aqyawf diqdiq-aer aqyawf maeqnaeq mae-aer taq mae. Yawhuiq 20 aqjox boftaq nga nar, นี่แหละ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา Aqjeq aermawf nga. Aqsurghaq ngar aqyawf nuima lar-eu khaw noeq-aer gaq taf nar, ngaq laf khawf nar jir gaq taf nar, lar-eu pannaeq taf nar, ngar aqyawf jawr urler nar, aqyawf hawq tiqkawv lof jaq taf-aer maqjae. Nawr aqkaq yaq mae-aer, kawvlawv yaq mae-aer, lafbui yaq mae-aer, miqcu yaq, kavliq tsawrhaq tsawrjeuq laer maqtser pav ni aqyawf nawq-anr dzaq-aer tiqlanr ngar nawq-eu zir bae ngar nawq-eu sarkir kaq nae, nawr maqbi luf maqbi saer ni mq-ir taf le keuv gar keuvni nawr shir gar keuvni aqyawf nawq-anr lar paqkav naeq ma laer paqkav car nuiq nawmaf aernaeq mawf geuf. Aerkhawf ni nawq nuima juq pan-awq jeq-aer soeq ngar aer ma. Nawmaf zir bae bidzae paq-aer bidzae. Aqjeq aqbidzae nga laer nawmaf uvnuq iqbax-aer Miqyaer maqtsaq jeq siqsaqjir paw tafler mae-aer, saflar paw tafler mae. Miqyaer bidzae ma lor. Nawr Miqyaer dawqkawq caw taef-aer jeq bidzae-awr nae nawmaf bidzae-aer aqjeq mircuf taeq taq laer yawqpaq nar-awq ser. Khoer baqdanae Miqyaer guiqlanq maqgha nya laer nawmaf yasiq nya. Nawr taef-aer maqgha maqngeur, yawsanr jir keuv, yaq oeqpaq maqaer keuv, maqgaq keuv-ir nya nga siqyoeq-aer mirtsaq yawmuiq-aer maqgaq ur-ir taq taq. Nawq zir lafkhoer aqjeq yawhuiq nga garkawv kawv ma nae juq naqpav tiq maqcu taeq nae, garkawv kawv yaqhuir taef nae aqcawq arngaeq sov ngaeqsar nae, karshuif nae saevbyan taq taf nar, garkawv kawv ma-awq ni tiqjeq-iq zir artiv arlawr maqbaw pyeuf nae lof pyeuf nga. Lafduiqcir uqduq tanqnymr bofnaeq-eu sar aqduimaf uqduq tanqnymr-awq ni yawcaev-awq maqngeur, yawlanr-awq maqngeur lof-aer uqduq tanqnymr maqbi pyeuf-ir paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae yawlanr lanr lanr laer-a daef nya nga. Yawqha nar-awq ser, yawqha nar-awq ser. Ngar nymr keuvni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqdeuv ni cuvtaeq nae cawtaeq nmr mir-a laf. Arsaq saq-ir keuv-a gani, yawyaq 23, 24 iqnan Yaqkov sanqbof boftaq-euq, 23, 24 aqjox boftaq nar-euq soeqgui dzeur-eu ma laer. เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะ และไม่ได้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็จากไป แล้วก็ลืมในทันทีว่าตัวเองเป็นใคร Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq-awr nae, mrcaw-awr nae, jancaw-awr nae maqcaw tae taf nar, khoerghaq nar arbar haw-eu tiq ghaq dur-ir mae jeq. Arbar tiq-aer tir-aer haw-awr nae irdov-eu taf nar, yawqha aqsurghaq laer ngae tsawrhaq dur mae jeq. Kalizaq geufma-aer taq nae Kalizaq lafkhoer ngar aqsurghaq laer maqsiq nyani daef tsawrhaq taf nar, yawr gaq lar, yawr ghawqshaq gaq paq-aer mae. Aqyuif aqnyir deuq-awr, aqduimaf Kalizaq lafkhoer daeflar nar Miqyaer yaq pyeuflar mae. Aqduimaf mircoeq aqnmr yaq-anr sar aqma-awr aqda-awr laer kur maqjawr ni ghawqshaq gaq lar paq-aer mae, bi dovdov-eu paq-aer lof-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqduimaf aqda baw ma. Aqjeq mirnae nar, yawr-aq sanqbof yawhuiq 1 yawhuiq-aq 12 aertaq-euq, aqyawf ha gaq geuf-eu tsawrhaq aqyawf yaq pyeuf-eu aqkawq ur mae laer maqcawv le aertaq-euq. Aqduimaf Miqyaer dawq lafkhoer daef, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer dawq-anr caw tae-a daef mae. Teumirnae Miqyaer dawq-anr caw tae-awq nar, aqjeq mirnae caw tae nga laer aqduimaf ja sawr geuf lof. Khaqmae nae taef-aer Miqyaer caw tae maqnga. Nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuima, nawq-eu saflar keuvni, nawq-eu ghaqhar mr keuvni, laejae nae Miqyaer caw tae-awq-eu gar Miqyaer caw tae gar mae. Iqnan taef-aer caw tae maqnga, nuisawq taef-aer caw tae maqnga, ngar caw tae mawf nya nar caw tae maqnga. Tiqlanq Miqyaer maeq-eu kaq-aer keuvni ngar maqshir-eu keuvni Miqyaer caw tae gar mae. Nawr Miqyaer Jarlif dawqkawq naqpav tiq taq-awr nae caw tae taf nar, loq-eu jeq nawr gha paq nawr geufmawf-eu jeq byanr byanr loq loq-ir, Miqyaer yawshuif yawdawr lafkhoer nawq-anr bifnaeq ma laer taq-euq sarjax bifnaeq taq-eu taqngoer taqngae. Teumirnae Miqyaer yageuf naf-eu tsawrhaq Miqyaer dawq-anr kawq-awr caw tae nae yadaef mae laer aqyuif aqnyir caev caev saq-aer yawqha navluf ghaq lawrbeuq miq-a. Arsaq saq-aer nae ngar aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer dawqcar tircuiv yuf nae car mawf mir-a. Tsaqtsov laf laer lar ma. เจิมด้วยไฟพระวิญญาณ Ghawqmya pov Miqyaer dawq heu nae aqduimaf zir lafkhoer miqdzaq-anr sar keuq puiv loq mae. Ghawqmya pov aqduimaf ghaq maqur ghaq byav byav nargawr nar nar coqdzae-ir mawf-eu Miqyaer-euq saflar paw baoq dawq khoer maqloq baqdanae mae. Aqduimaf tiqkawv lof-aer turlar nae carlar ma. Tsaqtsov laf laer uigar car nae arsaq saq ma. Ngaq Miqyaer Nuima keuv-awr nae jaceuq luf ngae, Saqmiqyaer-or, nawr-anr jawr zawluf mir-a mae. Ngamaf jawrgar jawrler-awr, daef-iq zarle nae bimawr lar, muiqshawq-eu miqzaq bibyan lar, ngaq Miqyaer. Ngaq Miqyaer nuima keuv-awr nae jaceuq mae, mae, mae. Aqmeq, haleluya, haleluya, haleluya. Aqmeq, ngamaf jawrler-awr, daef-iq zarle byaer-awr bimawr lar, muiqshawq-eu miqzaq bibyan lar, ngaq nuima. Aqmeq, aqmeq. Haleluya, haleluya, haleluya. Tsawrjeuq naeq lar, aqmeq, aqmeq. Ngaq bibyan lar, ngaq nuima. Oerma shaqjawr lar, nuisar-eu bawnae tsawrjeuq yaer lar, aqnuima shaqjawr lar, nuisar-eu miqzaq ngaq bibyan lar, ngaq nuima, ngaq nuima shaqjawr lar, yawmuiq-eu bawnae tsawrjeuq